Luka prok 6 pedum 38. Pei lau, chidezai ningnui je pei bu lei, ’nchumi ze, nîm gesip ze, gechei ’ntip ze, niam ba ze, ningnui nie peireige ne mâ ’ndualiebe ge kai bu lei. Ningnui ’nchu lu peibe riâ ningnui ngau dai gu lei, ze kacheu de lei. Hera gu samibe kiaibe ’nteube nang pei ze Hera ne hingnam mai lau. Amen. I ne aige luai neibe ’nchui da, pei lau, chidezaine ningnui je pei dai bu lei, kacheube sam namai anui ’nning ke lei. Hera sam bam ke gene rang dai ze, Korinth pakenabe prok 9 pedum 7 gene rang ai dai dege, ’nchâ lai ze peipatbe kau ze Hera hung lei, teu lei. ’Nchâ lai ze peipatbe kau ze Hera hung ke lei. Anui ziemmeram ri ra hangge hemikdui pei ra nang de lei. Tingwang ne ziemmeram Hera ram chang ra hangge, ningnui mikdui ne ziemmeram ri ra hang pei bu lei, kacheube ge pei rabe anui ’nning ke lei. Chi ’nning rabe suage, peipatbe lam ge i keduine sai rui lei. Korea ge mi hangkatpeu Yonggi Cho kacheubepeu ne rang ze, kelaksiabe za peipatlakbe ra chi lei, teu chi lei. Kelaksiabe za peipatlakbe ra chi lei, teu chi lei. Pei lau dezai pei dai gu lei, teu dadege, peipatlakbe ziegene anui kelaksia che lei. Ai du ning ai kang ke lei. Chipau ziegene Koreame ne peipatbe suigut penui a lu tau lu dadege, kereu ge kena pei che lei Koreame. Anui a kereu ge kat tu pei chi lak ze bam lei kane, Koreame kereu ge kena pei che lei. Anui, haimena chi kam lei, migeu chimbe heu, Colgate heu. Colgate, Colgate ze napuaram sang lei chi lei, migeu chimbe heu. Migeu chimbe heu Colgate kacheube ze ziemmena di lei. Colgate kacheubepeu ze William Colgate ze, pa ne Colgate company tewpat kau lei, migeu chimbe heu, pa ne tewpat kau lei. Aigum ze tew hang ne pa kereu ge kat pei bi, kereu ge kena pei bi, Hera hingnam ngau ke bi dege, pa ne 1857 kum ge March keu tarik 25 mai ge, penui ram ge revival kedibe wangsangbe ting, 1857 March keu tarik 25 mai. Kereu ge chekui Hera hang pei ra hangge, hack kai lu ze kereu ge chekui peipeu lei. Kereu ge chekui Hera hang pei lu ze kat runne pang a lupeu lei. Chipaupeu gu business pie ne lau. Namai ria du pa chaibe lei kane, pecha pename tei kam lang la rei lei. Namai India ram de lei. Sui tew su la ne Colgate debe seu kam sui. O, kedei pei lei pe gu company ne nai ni ze, kereu ge chekui peibe peu lei. Hera hingnam, o peu, dage Hera hingnam ngaube ra ki lei. Ene, kereu ge kena pei kau, i ne seibe, la du la huak lau gu, se du i ne seibe tak ge chuna i ne chibe ge, anui ziemme rabe du hangna la lei. Nzinai ge anui gu pastor keu da, aige, samsai lu ze. Pastor aigiangbe, kereu ge kena pei peu lei. Dene, kukairam ge, anui pau hangpu bamme keloa ge, rangkeling babu lam. Penâu nai penai du, kereu ge kena pei kau lei. I ne chibe, azang kena chibe, kereu ge kena pei kau lei. Kane anui a kereu ge kensang lei, pensang chi la. Kereu ge kena peibe gu hingnam. Aige, anui pau a, chairman pau a chi gu ni. Ngau chang lau gu. Anui gu pastor haige hungbe, kereu ge kena pei chuk gap kai dege, Lodiram a hedui kahereu bam lei de chi kam lei nangnui. Kedei lo petuang ge bam bei. Dege alia, ui, ’ngkangme. Lodiram a chi ze ’ngkang bia pi gu Longmang keloa gu level ge runne hedui bam kau lei Lodiram ge. Petuang kecheube ge dui gap kau lei. Anui gu pastor haige hungbe, kereu ge kena pei chuk gap kai dege pa hekipung su lei. Hekipung sube gene. Kipung su ai dege. Hedui, nimchim, nimchim ze, kedei su dau lei. Chize, kara ting, ting chang ze ting kau lei. Kedei nimchim, nimchim ze, subi kebi, subi kebi, subi kebi. Petuang ge, hedui pe rabe bam makbe bam ge. Kereu ge kena peibe ra chi. Pa kereu ge kena pei su kap kai dege. Ringwel, nang meri sui, tedi. Anui pau a ngau me hung, pa so ki ya ge, anui ke mai i ngau le da. Kereu ge kena peibe ra chi lei. Pei lau, pei dai gu lei. Hera ne, pa chi lei. Namai anui ning ai chang ke lei. Aipau leu chi anui tei ze bambe, ra ki tat sa ne tei ze bambe. Mbei ra sampau ra tat sa ne tei ze bambe lei chi. Kera sa mei. Hera gu sam kera sa mei. Hera gu sam a kat te kera sa ga de lei. Mi sui de chang lei. Hera sam me rau aibe ramme. Hera lungtak chi me ramme dage aigum ze. Hera hingna misongga ngau ze bam lei. Hera ne pei lau, pei dai gu lei, kacheube ge. Peipat kaibe ge, Hera ne. Peipatbe tum su na, peipatbe peu lung pi se lei. Peipatbe tum ze petum di da ze pi mak se lei. Hera ne pi de ga, peipatbe peu lung pi se lei. Hera ne kandeube ze du, peipatbe peu gu tum ze ndeu mak se lei. Peipat ni peu gu kansakbe tum ze kandeu se lei Hera ne. Chipau peireige Hera hingna mai se lei. Na kaning chingme ne sa ze, pau ziegene, Korneliusbe ne keniam tâtewbe rangme ge, Korneliusbe ne, kelaksiame ze, kanggiabe kela, kangngabe kela, peipatbe ramme ze, tinggîmbe, chu chang di de lei. Dulei, peipat kai ndibe ze, petâu zabe ge keu mak ge, ngau ze bam de lei. Dulei. Hera sam ne rangbe du, lu rabe suna pei rabe i nteu lei. Zu du acheu ze rang kadai lei. Hera sam sa teibi mei chi mak ka nui. Su du luna ra. Ntak chum cham rei lei mai lei ni. Namai anui ning e ke lei. Hera gu sam anui nking bamme ze. Kangking da. Tau, tau lei nua. I Hera sam sa pat pe ramme du, pe kaka. Azang du ai du point ta tau lei. Du tei ramme du la lau lei. Ke lei tau na. Tei du tei ke lei. Anui theory kin tem ze practical ze gu ma. Sa bu runne, teibe ga. A tei se lei anui ra keng na ze. Sa bu runne, teibe ga. Sei da, kane tei su du ma? Ye i run da, kane tei su du ma? Seu ra bu runne se lei anui ziemme ra keng na. A tei ze, i du tei bang ku lei. Peipatbe deu ge, Bible ge pie zene, Hannale, kacheube pui rasam du pie kang ke lei. Hannale ne, Tingwang chige, zomie ze, ana hangge ’mpeumi pei bei ze na, Tingwang nang hang pei dai gu lei, nang hang pei dai gu lei, nang hang pei dai gu lei, pe huai tew ze bam lei, pei bei dege Tingwang hang pei bei lei. Hannale ne Tingwang hangge, pe na Samuelbe je pei bei dadege, namai riâ chang ze Samuelbe du anui chî bam lei, ning kang ke lei. Tingwang hang pei mak lei na, Samuelbe rasam du anui seu ra mak lei lei. I ne ning tak ge. Chipau lui run ze, anui pau Benny Hinn ze du, pepui ne che pei se lei. Benny Hinn benai, pepui, Benny Hinn pui ne peu, kelak tew dege, Benny Hinn pui ne Hera dage cheu ki se lei. Tingwang gau, nang ne, ana hangge ’mpeumi pei bei ze nai. Nang hang i pei dai gu lei, ze Benny Hinn pui ne kie bam se lei. Pe na hang pei dai gu lei. Pe na lungkeu dege heleumenapoine. Sedu pa Tingwang dage pesuibe rasam pau se lei, Tingwang gau, nang ne pei bei da a sui de lei, ai du nang hang pei de lau. Pesui ze pei se lei. Pa kenabe kie dai. Pepui ngie ne pung dai dege, kie dai dege, ngie ne pung dege, pei dai dege. Rahammenapoine lungkeu se lei. Lungkeu dege, Tingwang gau, nang ne pei bei ze a suibe sang lei, ze pesuibe rasam pau ai se lei. Pesuibe rasam pau ai lu, ze pepoine tingpat se lei. Ze pepoine tingpat dege, pekumpang, pela pela, la lei se lei. Tingwang hang pei da kane Tingwang teitateu rabe ze, pekumpang da, pela pelak da. Hera hangge petau ga sang da, sedu. Pa pe ni ku da. Panggu lei si ma, pelakeu lei si ma, pe ni ku da, pe nda. Nege, pe sui te pa dige. Madam tira ting, tang di dam ting ma. Mi ko se ma. Achang aize, i ma ku da, pe si te lei. Ki dai. Tingwang gau, nang ne, ana hangge, ’mpeumi napoine pei mi na. Nang ta te ra hangge, nta ge, ti bi tu ra, i pe pa kai de u lei. Ze Tingwang dage ki kadai de lei. Pakechumbe, lungkeu dai dege, rahang napoine. Tingwang gau, nang ne pei bei da ze, nang hang ya pei kadai de lei. Ze pesui, ze Tingwang da pei de lei. Papoine, pesui te pat dege, nching gu nching sang. Pepum sak tu i, rahang du i, peko du pa, pela du pa, pekun du se, i kesang na. Tingwang dage pesuibe rasam pau dai ze, nang hang tei lu du lau. Nang ne kanang, nang be, tau rang tei du lau, pe du se lei. Ne mai pie kang ke lei, Benny Hinn du. Kedei pere ne chi ma kau ga. Laisong bazar ge Benny Hinn pa ku lei na lo diram bu lei hang kamu. Ate gume, hang kamu. Lo diram ge Benny Hinn pa la te lei na, targa hang rum ba ku ku mei du chi kamu. Na wa sa te ting de ga. Wa kamu lei. Pie de lau. Benny Hinn. Te pui ne. Hera hang peipat kai ni de, kachi, peipat kai de de. Song ga ngau lu lei. Benny Hinn pesui peipat ze. Pe dagene taning dau lak pe wangchang nai lang de da. Pe sipeu, pe kunpang, pe la, pe lak pe lei. Pa kum 9 tang dege, pe sipeu, pe kunpang, pe la, pe lak pe hangge kelum mai de lei. Kelum mai degene, Hera gu tatew chibe wangchang de. Papoine dage tew kam dibe ngau di de ne. Ai Benny Hinn dage Hera gu tatew chibe la de lei, be, sisa chi de lei. Kum 9 tang dege, Isua ne pe su lia de lei. Anui ni hekang ke lei. Peipat kaibe deu ge. Pau pere ge du Hera hang peipat pe. Hang lo rasam sa de se lei. A sui kasang dage i hang lo rasam sa de, miram rasam ma chi ta de. Hera hang peipat kaibe deu ge. I nzinan kau du sa de, Hera ki tew ra hangge. I chang 5 pebe gene, Hera ne achu, chang 50 pe de. I nzinan kau sa de. Seu lo lo, seu sem bak tu ne. Ya seu kum ne le. Chang 5 pebe gene, keu mengeu keu seruk lung gene, achu chang 50 pe de lei, i nzinan sa de, sa wang de ram ka ya. Pechang. Pechang ge, kum 2016 kum lei. Kum 2016 kum, October tarik 23, Sunday mai hegi raki, peipat raki, kacheube ge, achu rasam sa kai lei. Mission tatew rangge, langpat tatew rang peipat raki. Ze, nang ne sam sa lau be i sa lei kelo ge. Sa, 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 sa dege, i se sang lei, marei. Peipat raki da, achu speaker rang kai la da, a dage rang kang ga, nda mi peu rasam mun ze, nrui bang ai lu ze, penau ne mpat tau dai mi dege, hai meram mang sa kau me, acheu gum nung, chi gu mai tau da, i a chi ge, anau su acheu lei. Kau te lau, peipat raki da. Nai dage rang kang ga da, tolup ting mare da. Nda ki la mei, tai dege. Chang na ze, hai medai ze, keniak zene kilung la le kau. Te lau, nda ki pe la mei, te mei, te mei. Oh, speaker tew lu ze, speaker mak ta le, hai kia run tua, 200 run tua me, lei ze, mak ka. Ra na chia de. Bam bam ria si pe de, hai lu ze. Anau chang ke, i chang ke. Na pua ram bau hangge, 100, 100, 100, 300. Dege, 140 i pung lei. Anau ngkai mei sak ai. 140. Ndau da ya. Ne. So mai na mai ta hang da ra, peu le peu di, 140 se ti kai lu. Ne, si de. Au gu pocket ge bam ra da. Ne. I chang ke pung ai lu, nau chang ke pung ai lu. Raki ta ke. Rasam sa le. Rasam sa, sa ze ge. Pastor lungsibe. Pe dage du 100 te nam gu te le deki ge. Nchonai pe dai ge du dukan ta pe kara du ga da, 100 run da. I pastor te lu, peipat raki ta mak ta du mi ngam da. Peipat raki ta, ze 100 run tua de du ngam da. Ze, ase ni ni. Le le ta mak soi da, kimi pui, ha gum pe gum ze, pe da, ka te le. I rasam sa, sa sa de ge. Nkon si ne pa pelung de tok sang de le. Pelung de tok sang pe lau pe reu le, ra ne, pe lau. Ze, kacheu rasam pa pelung de tok sang mun de lei. Dege, tingchu dege, pastor du. Miramme ne kela teiwang ze, 6000, tingchuk sune teiwang te lei. Aga lume lei de ge, kami suibe kela tei kau da, aga lume lei de, su du pei pei ze chi sine pei bei ze, a chige, chi tei lu hang la le kau. Chuk sune a chu, kiang ze, chu mak rei mei, ma mei de ya zei bam kure a. Chu chu da zei, zei kela la mui. Tu ku, chuk sune, anui pau pastor hang rei lau, ye lung na ta. A chu, kusia, kusia ka lu ze. Ma de da ma le. Ba tige, envelope ge rangkâng 3000 kai zun kai lu ze, envelope pei kau. Ze rangkâng nang rasam sa ba a lung de kau, nang lu ze hera hing na ma da wangchang de. Temi pui ne pei pa gum ze bam lei ne su kuak kai bei lu gu, wangchang de anai nzie lei. Nga ngam dai ze. Pastor ne rangkâng nzie rang ge. Pa. Rasam sa hi teu, teu gum tau da i a teu lung ne lei. Chi chi ne, ai, a chi ne, pau gau. Chang ka te lei sui nang chi pei ne. Tei mru ne, hera ne pei ku lei anai nzie rang ge ze. Chu miramme ne kela tei be ze. 3000. 2300. Tuai lu gu tingchuk dege. Hera ne pei lei ta ku. Chumai a 140 ru ne saki pung lu ta ku da ze. 3000 pung lu ta dai rang. Ngau di ta lei. Peipat ge hera hing nam la lei, pei lau, pei dei lei, kacheube, i a dage de tau bram me. Nzikum, nzikum zun ke. Nzikum zun ke du ning dau lak pe rangkâng. A dage wangchang lei. Kubing ram bau aige, zimna 195, hangchang mai. Kubing ram bau, nang du tena donation tew lau, du tew kau. Tena sangdui bia ngai lau. Ai, dai pin pe la ga. Masang ga gari kai pei bu. Hang keu rai gari kai tingge bu. Ai dige. Kilung ga pita da, la me ga me da. Pei gu ai ting tang ge mi hi si ma. Bam bam de. Kilung ge bam bam de. Kenum pa lu ze. 4000 mei pung hang di kau lame. Gari mpau ai wi, za sa ku gari ram mpau lu chau. Gari ke a gu ra, hang ke a gu i ne te gu. Ai dige revenue sai bene gari ke. Te wai, ne bang ke ram ma penin te da. Dige gari mi ram mpau dai ge i a la bang di kau da. Gari mi ang cham rei lei, dige i a nau du chu rang ke de lei. Rangkâng tena lang an chu kai de lau, cham di rei lei. Nang du cham de, rangkâng to ti ti, za mang gari tinggeu rang. Tinggeu le si nang kai dia kai le ma ka tinggeu de rang ge ma, te ze, nkau ne lu da lau. A ma sam ga da, ra ne pei dai gu, dau dau ne, pei le du ze. Mi te mui tring ai lu ze. Pe kuane ne du ma, mi te mui tring ai le bam di tu mi te kam lu ngau ko i. Mui tring ai lu ze, tang na phuang de, tang na phuang de kau. Gari khorcha ram te kam, mai lu ze, chu kai na, bung ram bong ke de da. Bung ram bong ke di, chang ge i Wednesday mai me ge, nke ko de da. Nke Mahor ke chang ge, a gu mobile ge, teng teng, ze, a gu phone ge, na ai ga BSNL ga da ge, BSNL ge, teng teng, teng teng ong ko. Tu ku ri su ze, SMS pie ge. Bank ge wang ai la. Ze, bank ge ne ku ai ge SMS la le ko. Mi ram a rangkâng ga, nchok le sige, bank ge wang rang ku da la re za. I te ta ko ni. Nkeu da, nkeu lu. Ma gine luang lu ze langteu lumbu ka le ga. Hangge tangnia Kristoi, e lu tangnia gi te za. Tangnia gi te lu, tingchuk lu tangnia gi kezung te de lu. Sa gi ta ta. Bank meng keu la re za, October rang sang, October rang. Ngu passbook tei lu keu lu la, passbook tei lu keu. Sa ngu tek le sa na. Nang tang ga ko se ki za tolo ting mak ko se. Nke ni ai SMS wang ze. Passbook tei lu wang la ngu bank ma ga ka kele la le, te ku sa ko. O ke lu computer pe lu. Tek tek tek. Ai dige. Ngu rang kang ngau ko le. Ya si ma rang kang ngau. Tek tek tek. Ai dige. Teng deng. Teng deng. Ada le ko. A gu mobile pe message pe da ga. Chang kai de sa. Ba! Kutei ku lau be ge. Kutei ku lei mei, kutei ku lei mei. Chang kai sa gu pe de ga lumbuk, pe de ga sesi ta na de ko. Kutei ku lei mei, kutei ku lei mei ze. A te ku lei, ma ku lei, ma ku lei ge bank ku da i sesi ta da. Ndau da sesi ma kai su chang kai sa pung da. Tingchuk tak ne a gi te lu ze. Si de ga. ATM ngene kenei rit, kenei rit. Kai lu ma. Chang kai sa. Bam pau na ga, i nda kere mei, lupa kai, chang kere mei lu, lupa kai lu. Zoi, hang ma. Dai me ta kara ni mai lo. Kebak di zau kining. Bak di zau kining du kai da. Bak di zau kining ne, kebak di ke di kena lu lu. Sang de. Nega, tingchu tak nia di teng bo, nui rum. Bak di ke di kena, so pe, mei te leu lu ni. Ku te ku mei luang de, warang sang gai lu da di. Hera ne tei kau lei. Nega, nui rum, ni ta da. Tang nia di so bak di ya, tei kau di bam nei da. Nega, aigum ze, ning dau lak perang sang ti kau mai du. Ni kau perang sang lei, ni kau rang ke lei, di mai ya. Acheu ze kum man ka du ngau kau. Hera, ta ning dau lak peramme aigum du tet teu ge lei, tet teu de i a lung ge ning dau. Acheu ze, tei tat pelam ge, sai lei. Ke lei, namai anui ziemme ram hangge, Hera ram chang ra, Krista ram chang ra hangge, ningnui ziemme, hemikdui ne ningnui ram ri dui lei, Hera ne, anui hangge kanggiabe pei de, ning ai kang ke lei. Namai anui ziemme dage peibe ze, John prophet kedum kereu seruk ge bamme, sambam gene, namai anui hangge pei kau se lei. Hera dage kanggiabe pui kit bambe peireige, kanggiabe ge, kanggiabe kai su lu ze, kanggiabe pei kau se lei. Hera dage kanggiabe pui ting bambe peireige, kanggiabe ge, kanggiabe kai su lu ze, ningnui hangge pei de lei. Ke se lei, namai anui dage misuibe wangchang ze, Hera dage anui mikdui happat kai chi le ra, anui mikdui zau ai chi le ra hangge Hera gu kanggiabe pei kau se lei. Miramme ze ramme hezai ne penui ram ri se lei. Miramme ze ramme penui kum peipat kai ze penui ram ri se lei kane, namai du anui ziemme nga kanggiabe pui ting bam peireige kanggiabe ne kanggiabe Hera ne pei dui ze, ziemme ram, Hera ram chang ra, hemikdui pei lau, se lei, hemikdui kanang de lei, ziemme ramme hemikdui ne ri di se lei. Pau ziegene, namai, i ne neu ai nei ba, Isaiah anui du pei dui lei gu mei, neu ai nei lei, Hera ne kaneube sam lei. Ziemme ramme hemikdui ne ri dui lei, bei du lu ge anui pei dui mei, anui karamme ning ai kang ke lei. Ai nung a pei dui gu mei, ning ai kang ke lei. Miramme ze hezai ne pei se lei. Ke lei. Hera hangge peipat sa ruage dilangbe za hezai lei. John Gospel ge ruage, peipat ruage dilang za. Kakangme hang pa keringbe peipat kai peirei, sisua kehungbe kedibe ngga de lei. Tezing. Kakangme hangge pa keringbe pei ze pezai si kai ze, sipau peirei kedibe ngga de lei. Dilangbe za hezai se lei. Acheu ne anui hezai pei di mei. No, ai mane, pei kau ga lei, i chi lei. Pei ra kau du bam, bam du bam leu gu lei, anui ziemme ram ge. Chu du pei ra kau ga lei lei. Hera hangge anui pei ra ze. Acheu ne, Hannale ne, pe na Samuelbe ze Tingwang hangge pei gum ze, anui peipat di mei, Tingwang ge. Benny Hinnpui ne, Benny Hinn ze Tingwang hangge peipat kai gum ze, anui peipat di mei. Chi du, yes mei no lau, no. Ning ai kan lau. Nang na ze, zuitew mak sa ne, Krista dage, Hera dage nang wai di mei. Anui seme bau kam lei, anui name ze, Paul lu ze, aseme kau lei anui, pie ne lau. Anui nam ram du pie kang ke lei. Anui nam ramme, Hera ki ta ra du kû pat la. Anui nam ramme, Hera sampau ra ta ra hang du lang pat kai la. Anui nam ramme, kelum ra gu du kû gu kam, kû gu kai lak. Bam ze ning kang ke lei, anui pei mei. Chipau ramme leine du, anui mikdui gene wangkam gu ti lei. Chipau ramme leine du anui mikdui ne wangkam gu ti lei. Azam gau, kechira tewsang lei, nang ya, achu cheu leu lei. Ya zimna siak gu lei, i tei bi lei. Chu du Hera kanggiabe i sai dai be lei. Ansui ge. Namai ye phone sui ge sap ra ngau lu du, hemikdui ra chi lei, kete i sai dai be lei. I zausak te keziro bam gu lei. Keziro tasta, zausak, tasta, zausak te, makia ga. Chize apui a hang kelum bam lau lei, ye chim lei. Makia, ting ba lu ze, ba ra ge. I kezit tie ra ma, apui du du, i se da lung ning da ko. Apui sui du ting siang ki de. Ma, kilung ze tak te, ze. Kunta medai mei ba, pe dige. Tingbang, tingbang die ria, pe dige. Chipau mai mui ting lei rui ko. Ui, ning ka mai ra ki kang a, ka teu ki gene ta lu ze. Hang kau ya hang da ze. Ki du la pe le bam mo rai lu, ti ge hang kau la gu. Hang ge ti ting rui ko da ga, chipau lu a ting rui ta da. Ra ki sua ga lu dram, ra ki sua ga hang ge, bung dui sung be ko. Ting ne, a zun zu kai lu ze. Hang kau i, hang lu ze. Zei bi li teu ra ze. Dege, zei bi li teu ra hang ge, apui chu lu ze, kelum la le ko. Apui chu lu ze, ana Haiwangbuing, ana Haiwang, ma ke to apui a chu niam ma ko. Niam mai na i dek kai da gang. Ana Haiwangbuing, ana Haiwangbuing. Zei ru teu ra hangge, zei bi teu ra wang ze, apui a zi ku kelum la le ku ni. Te pau mai ne a lung rei bi lei. Pau mai ne a lung rei tau de ze. Ai, apui pelung hereu sam ku zau. Apui ze kemi pui teu lu. Apui pelung hereu sam ku da apeu ga lu. Apeu chai di gene apui besui sia bam lu. Pau peirei ne kezi tena ze. A lung ge apui kakelumbe ku seu lu gene. Ma ning tau ku lei. Heli mak lei su dung. Heli mak lei su dung i a lung ge ning tau ge bam lei. Chi lu apui mikdui ra chi lei ketewbe. I lu tei lei. Pei ra ne di bam lau. Apui name gau ke lei. Anui ndaikau pei di lau. Anui namang du, anui mikdui pei di mei. Anui henam ramme du, anui puipeu hangge, anui mikdui pei di mei. Anui a hezai du pei chi la, anui pum du pei chi la, anui heura du pei chi la, rangkâng du pei chi la, kedei du pei chi la, anui a hera hangge pei chi lak lei. Anui hang, anui hera hangge pisi pei di mei, tene. I ai du a lungwang chang lei. Anui kangpeu hangkapeu missionary peu ne, anui kiname. Missionary tew ze bam peu ne. Anui hera hangge ndaikau kereu kat pei lau. Pisi kacheube du anui kereu kat pei ku lei. Be zi i a lungge ngai mak lei. Mai kat ge hera ne kunta kak 24, anui hang pei bei ze, hera hangge kunta da kie pei lau. Ze azang ne anui kelum ra wang ge nneu lei. Hera ne namai du kunta kak 24, naimik pui kat ge kunta kak 24 pei ze, kereu ge kat anui hera hang pen pei mak lau. Be i a lung ge tau kesang lei. Ning kan lau. Hera ki ge kunta kak 2, kunta 1 pin tau ra du anui ngau ru lei. Hera ze kelum ra di du. I a ze lung ge tau kesang lei. Hera hangge du kereu kat pei lau kacheube, pisi du pei ra ku lei. Azang ne teu lei. Mai kat ge kunta kak 24 di ze na. Nang kunta 2 ze be chi ria hera hang pei ku lei. Anui hera hang pei ku lei. Teu lei. Ning ai kang ke lei. Hezai du pei la, anui pum du pei la. Pisi ze, pisi du anui pei di mei, pisi pei la ku mei. Pisi du pei la. Anui pisi du pei la ma kam lei. Ning ai de, i du pei la, nangnui du pei la. Pei bam du la lau lei, pei rang e di ze bam lau. Kane ya pei la ta di lei, puiname gau. Hera hang anui ndaikau pei lau. Ning kang ke lei. Pe bam pe di mei. Ningnui lung a herui ka'nchibe ki lei. Ningnui lung a hera bam rabe ki lei. Hera bam ra hangge anui pe bam pei chi di mei. Hera bam rabe bam hang du anui pei chi lak lei, puiname gau. Hera bam rabe bam hang du anui pei chi lak lei. Pau ziegene, ai du pei chi lak lei. Zai na, last, last, anui kau pei lau. Aiza pei ai di mei. Ziemmeram ri ra hangge, hemik dui ne, ri dui lei, kacheu da ze, tat pei lak lei se du, hezai pei lak lei se du, anui ze chi pat kai ra, anui name ze chi pat kai ra, chi pat lak lei se du, gechak rangkâng pei pat lak lei se du, anui gu pi pei pat lak lei se du, anui mik dui, ziemmeram hangge, pei pat di lei. Namai anui ning ke lei, puiname gau. Ziemmeram, heraram wangchang ra. Ningnui mik dui gene, heraram chang ra tew ai bu lei. Kacheube ge, anui mik dui, pei pat di lei. Hemik dui ge, tatew chibe la kau se lei. Hemik dui ge, tatew chibe la kau se lei. Heguang pe heze kebra sam du nung kasa de. Pa, migum de pi ze kedai kai lu, Tingwang gau. Kun rungbeibe kuase lu ze, tingkum kereu ning eu, pa keringbe, kai sia di de lei, namai anui ’nsing du dau kam lau lei. Namai hemi tui ziegene anui Zeme ram, Krista ram chang ra, Tingwang ram ram ra, anui mikdui pei ra hangge, ning ai kang ke lei, aize nung a pei di lei gu mei, anui karne, ning ai kang ke lei. Aize du pei lang lei ze na, ’ndaigum ze, Krista ram chang ra lau, ning ai kang ke lei, anui pei di mei, pei di mei, ning mi zun, ning ai kang ke lei. Anui ram ripat ra hangge, mi ram a, hezai pei, penui pum peipat ze, tâtew ze, pehi du chi ta di. Penui kering leine peipat kam ze tâtew le kane, namai anui ’ndaikau pei lau, ning ai kang ke lei. Anui ne pei rabe ze, aize de lei, aize du pei lak lei, di ze na. Anui ram Krista ram chang ra, anui ram Hera ram chang ra hangge, Tingwang ram chang ra, chang lak lei, chang lak lei. Hemikdui ne Zeme ram ripat ra hang tew gai gu lei. Anui ram ge mâ kibe pei gai gu lei. Kacheube ze, wangchang dai lak lei. Pau ziegene, ning mi kang ke lei, namai, pei lau, pei dai gu lei. Kacheube anui ning, ning di sia dai kang ke lei. Pei lau, pei dai gu lei. Pei lau, pei dai gu lei. Hera ne kacheu lei. Pei dai gu che lei. Anui mikdui ziegene, anui ki tew lu ning ai gu che lei. Anui ze tew lu ning ai gu che lei. Anui ram tew lu ning ai gu che lei. Anui ram Hera ram chang gu che lei. Haleluja. Ning ai kane lau, puiname gau. Ai du ane pei lak ta ra mei. Aize anui pei di mei. Ning ai dai kang ke lei. Anui lokat. Heleu. Anui ’ngking ai ke lei. Pepeu dane. Heleu kat anui ’ngking ai ke lei. Chuna leu tewbe lu anui lung ge ning mi kang ke lei. Leu si, leu kan chibe ge number haina ze kereu de set. Hei, ripeu a chu sau se lau. Paul leu anui ’ngking ke lei. Mei Paul leu kangkingbe lua, anui lungge, teleu ke lei. Hera hangge anui ’ndaikau pei di mei, Hera dage anui kie kia mei, nune ia kie mak lei, tew gu mei. Hera dage anui pei rabe ze namai, hemikdui ge tâtewchibe bambe ze, namai Hera dage anui chuna heleu tewbe lua, anui lung lung gene, anui kellum ke lei. Anui lung lung gene, ripeu, ripeu a kuâ kakai lau. Anui ki hang, anui name deu hang ze anui lung gene kellum ke lei. lei puiname gau. Anui ziemme ram hangge anui mikdi pei di mei. Anui lung gene, anui kie ke lei, anui ki hang, anui hang, anui ram herakiangna hang, anui ziemme ram hera ramchang ra hang, chuna anui kie ke lei anui lung gene. Ripeu, ripeu, a kua tak kai lau. Anui hera dage kie ke lei. Baudime sap lu lei, pe ke pu lei ze. Baudime, sap pe ke. A lungzam tei mi gai lau. Nang ziegene. Ripeu, ripeu, a kua seu gai lau. Miramme ze nang ku dezai. Achu sau gai sua. Nang a suibe de pin lei.